So, hallo Rosemarie. Hallo. Jetzt hawwe mer 's letschte Mol vun de große Gärtöpf gschwätzt. Ja. Un jetzt hoscht du do nochmol ebbes mitbracht, wenn mer net ganz so viel eigemacht hot. Wenn mer viel Bohne ghat, un dann hot mer se eigemacht un hot se aa oft in Gärtöpf eigemacht. Ja. Un wie funktioniert jetzt deine Maschine? Un dann hot mer do so gleich, do is en Schneider. Un do hot mer die Bohne so driwwer gezoge un hot auße die Fäde weggeschnidde. Ja. Un do aa, do hot mer's aa so nei do, do sin Messer. Un die Messer, die hen aa die Fäde abgeschnidde. Un do hot mer also do zwei nei schiebe kenne. Owwe zwei Bohne nei stecke. Ja. Un das is noch, do hot mer noch die Bohne geschnidde, dass se fei gewese sin. Un so hot mer se noch am Aafang in die Gärtöpf getu un hot se mit Salzwasser haltbar gemacht. Aha. Un später hot mer se noch eingedinstet, Gläser oder in Bichse eingemacht un hot se so. Weckgläser. Un heit kennt mer's eigfriere, wenn mer se na durchgschnidde hot un kocht. Un na dut mer's eigfriere. So dut mer's portionsweis. Genau. heit die Sache mache. Einwandfrei. Un dann hot mer schon die Gärtöpf ghat un dann hot mer se so haltbar gemacht. Super. Ja. Toll, danke. Ja. Tschüss. Tschüss. Hey Leit, hot's eich gfalle? Dann guckt doch öfter mol in mein Kanal rei oder uff mei Homepage, do hot's e ganz netts Programm. Bei uns is nämlich ebbes bodde.